Jabaling ding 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 ding. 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 Jabaling ding ding ding. Kadiri, iu. Jabaling ding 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 ding. Jabaling ding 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 ding. Ano, naamoy mo yung juice. Naamoy mo yung juice, eh. Naamoy mo yung juice. Jabaling ding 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 ding, jabaling ding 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 ding. Naamoy mo yung juice, ano? Naamoy ding ding, naamoy ding ding ding. Baya pagkagata. Ano, kumusta ka, Nunoy? Kumusta? Ay! No, behave. Kumusta ka, Nunoy? Ano? Kumusta ka? Ay! Bye-bye. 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 Eh, bait-bait niyan, eh, no? Bait-bait niyan, ano? Ay, bye-bye. Ansyang. Ansyang, Ansyang. Ansyang. Kumusta na ikaw, Ansyang? Ansyang, malalangaw mo ba ganini? Kumusta na, Ansyang? Ansyang, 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 Ansyang. Ansyang, Ansyang. Ano ta malalangaw? Uni kata nag-ibi? Uni kata nag-ibi? Pakita daw. Nauno na mata mo, An? Uni kata nag-ibi? Ha? Uni kata nag-ibi? Nauno na mata mo? Uni kata nag-ibi? Ha? Uni kata nag-ibi? Ha? Uni kata nag-ibi, Nini? Tindeg daw. Tindeg daw. Amara ta ki'teng ko daw. Tindeg na, dali. Tindeg na, dali. Ki'teng ko daw. Tindeg na. Dali. Tindeg daw. Shh, tindeg na. Tindeg na. Ki'teng ko daw. Uni kata nag-ibi? Ha? Uni kata nag-ibi? Ha? Uni kata nag-ibi? Ha? Uni kata nag-ibi? Ha? Uni kata nag-ibi? Nibulos siya sa imong mata, yung ano. Ayan si Lola. Hi, Lola. Hello, Lola. Salamat sa Diyos. Hi, Lola. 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 Kumusta na ikaw, Lolay? Si Lolay nang Lululay. O, kumusta na ikaw, Lola? Lola! Lola! Yan si Lola. Yan si Lola. Si Lola. Adi si Mimi. Mimi. Si Mama. Adi si Mimi. Mimi. Adi si Lala. Hi, Lala. Kumusta na ikaw, Lala? Yan. Yan. Nora na, Nay. Maladagong. Tarante. Kumusta? Nauno ka? Taki ka tambod? Ha? Makil ka tayo ko. Kaya tama, anong dinapag mo? Amutan. Ako ba kakalintura? Ha? Ta padarahan ta ka ding bulong. Ato na na. Nga mo. Ta agko to bulong. Paluway sana. Teka, sugkod. Kasuno pa makilaga pa ya mo. Kayo na. Ano oras ka nagtukad? Pita. Kay nang pita, moras. Arak pa niya din bagay ay. Yan, kakao. Puun nin bayawas. Yan na. Rambutan. Mga pirang semana pa. Inog na, ano, agko na ngani mga inog, eh. Pwede nang pagtagapili-pili yan. Yang? Yang? Neng?